Ynne ka sngi katwa hapoh ka dorbar lyiur ka Jaintia Hills Autonomous District Council, dang yaklam ki heiyatoh i kulmar wa jia khah khah ha chnong Khanduli, lyngba ka yukylli wa da wanrah da u MDC ka liang pyrchah u Awhai Andrew Shullai. Hapchem ka office Jaintia Hills Autonomous District Council won, wan mih ka seng JSM wow kbai kyrha pynrem jur ya ki MDC, JHADC, deiwa pynbat wam ju em por ki u yaklam ne leh iyi iyi hajrong i wan buh entry tax kit ka Karbi Anglong Autonomous Council ha chnong Khanduli. Kiwa yakhmat ka JSM wa kynthup ya u R B Am, President ka JSM Western Region, u Wilson Siangchai, Education Secretary JSM Central Body, wa kiwi, ong kiwa ka tax kit toh kawa da buh hapoh u pud ka Meghalaya, wei lada ka sorkar ym leh ko iyi iyi, ka seng daw pynman ko dei ya ki. Hawa khruiñ wan cha i yaklam hapoh ka dorbar katkam ka yukylli wa u Andrew Shullai da kylli u, wa la ka Khanduli hap hi ko mo cha Karbi Anglong. U EM in-charge u F Bareh da jubab u, wa hap ko hapoh u pud u ang ka Jaintia Hills Autonomous District Council, wei wat ya u waheh chnong yong ka leh da tipmit da ka council. Kamtæ u Andrew Shullai wa u Robinus Syngkon da kylli ki, wa ileh wan ka council ym em leh ko iyi iyi hajrong i wan buh tax kit ka KAAC ha Khanduli, iwa hei yong sakhiat kam ka council, toh u pynyodak ko yei mantri, lem kamtæ ka Assam daw chlur chuh chuh ko u tia. U EM da jubab biang u, wa ha ka 14 tarik daw em i yachemlang hapyrdi ki bor sorkar na Meghalaya wa Assam, neibynta u yaklam biang hajrong ini i e i kho. Kamtæ ka liang pyrchah da hun ko deiwa yuluti wow man i kamwa jop. Najrong ka Khanduli ki MDC ka liang pyrchah da buh yukylli haroh ki heiyatoh i duh tulop kiwa kreh da bun bnai. Neite hajrong i khrong dan ka District Council na ki checkpoint, i e license cha ki bar jylla, wa hajrong i yoh poisa na ka 15 Finance Commission, neibynta u snem 2023, wa kiwi kiwi twan ki yukylli. Ya ki chnong khian chnong. Hynrei kini ki Karbi Anglong le, halor ka tæ ka Karbi. Ye ki u chim wa Karbi ka man wa ka border area. Tæ hi jingmut kiwa man krucia. Tæ ne ba tæ da yu iwa ki nong chnong yu ka chnong wa. Da pyrchah yu ni, ba da pynjot ni ya katu ka ke kawa da mut ki sadok. Hynrei ka kyrpad ya para member, jan wa ha kani ka 14 tarik yong u bnai, daw em ka jingchem lang ha kani ka state government yong ka Meghalaya, ka yu por ya ka state government yong ka Assam, neibynta u pynbat ya ki jingwa mih ki jingya la purma ka ko Khanduli. Tæ ko ki jingpynche na ka yang ma ka mo. Ian Charles. Clear bro. Tang man. Ong ong mai yang tu a man. Le bor ni, bukan bor ni. Tuan jadi kita. Jadi orang ni bor. Tadi bor ni, cuma kamu pediang ni. Di bentar kita. Pediang kita man. Ma, thikna ni u pdiang i di wa, na ka chnong Khanduli pdiang i di ka biang long. Wan set update beta ni ka post ng kai kai. Itin ni skejek chora. Mister Chandra, jing ito wate, tæ kamu di wa ki Karbi, e la di ki Khanduli pdiang, pdiang. Da chennai da ka pyrchah ni, da ka pyrchah, da ka yoh ki nong sebab ya ta ka kit yoh ki, da yoh wa ki paidbah, da ki spah ngut ya ni ki, da ka ta go wer ya ta ka kit, da wa em ta ka ni. Katæ da ka ding pyrchah da ki yang na. Na u pyrchah ki nong sab senam da. Ta sejek tema, masuk na kan ni, ni tudung, yang kene ni, ibab da korap masuk sosok. Hynrei ka mon ka tu ong ki man wa, man ka ding ki paidbah i kai, man ka ding ki. Hap depend ni paidbah mo, hap depend ni council mo. Hap depend ni government ni mo. Yada, how ni, yada, hap depend ni council, hap depend ni nong Khanduli pynjauh man. Council ni mo, ye. Ka government ni nang do ni, ka kam ka man. To biang ni, ka yung man, ka ti bo, ka ni, buat ti, buat kan chau ni, ka bo, ka so tu, na, ka da. Jingin chan, bo cha ka so tu, ni, wa man, to ka so tu, ni, pa, ni, ma. Ni, so, bo yoh i ke, ni wa ki pynbait ki. Tip ba i, ka tæ nang man ko, man on process ba i, hynrei ka final le se nang, chempur ha ka i u yoh tæ. Lei tæ nang, lei jemur yoh tæ, ya, sa se, u dei, tin, dua, kat, dua, kam, ya, dua, tin, se, information. Toh wa, ini ya, kam, ya, dua, toh, kam, wa, dua, ma, la, ma, ni. Kini toh taktik hi, yow sangtoh toh. Kini toh taktik hi wan ni pula. Wan khaw ya, i pula mi yow leh ni. Yow se mo sa ki tak na hi tu, lalu mo, ni tu mo da kam ni tu, ha? Rai ni mo, rai ni tu. Rai ko tu. Kani ki tu bo ka KAC tu toh ka gate yow ka tak so ki. Le ani yow bo gate tak so ki, ha? I la no ni, ne tha bo ka gate tak so, tama tu chi toh ko la. Bo ko ni tu ka, terus tu confidence ni. Yow toh ai tu toh ni. Dadam le i, bela rem le i, tymut, anu, pyntok le. Kut haya klam le i, tymut, koi. Dam confidence, ini kita macam senang le, tak, i, dah, dua, itu. Oh, asal tu sini. Yow pet kin ka man le. Tak jadi, tak jadi.